Bann kamarad, bonzour. Alor, mo pe get bann dialog ki pe deroule dan sa parleman la, e mo bizin dir, antan ki Morisien, mo gagn mari onte de fason ki bann lider sa pei la pe behave, hein, ki li so Premie Minis, ki li so Speaker of the House. E li bien degelas. Mo gagn onte, mo gagn onte, mo gagn mari onte kan mo get zot, parski li pa posib ki nou ena bann manipilater ek bann dimoun de sa kalite grad la dan lemisik zordi ki a latet di pei. Hein, se deplorab. Nou get sa video la enn kout rapidman ansam, kot Patrick Assirvaden pe poz enn kestion pou anvi kone si pa le Premie Minis, anfet, li poz sa kestion la pou fer Premie Minis dir si pa linn koz manti ou pa, parski Premie Minis, a enn moman done, inn dir ki li ena, li pa kav reponn kestion parski ena ongoing investigation. Sa se enn premie zafer ki finn arive. Deziem zafer ki finn arive, se ki apre, kan nou pe gete, nou trouve ki pa ti ena okenn, pa paret ti ena okenn ongoing investigation, dapre bann dat de bann investigation la ki finn done. Donk, lakestion de Patrick Assirvaden, li tre pertinan e li tre neseser pou laverite sorti dan sa pei la, pou eklate. Me le Premie Minis, mem si li vinn dir ki li pa per, mem si li vinn dir ki, sak fwa, kouma dir, li pe prepar so dosie, li pe reponn, gete ki pou ariv badin, gete ki pou ariv, pa ki zafer. Toultan li pe dir sa, me anfet, li pena repons, boug la. Linn tase, linn kwinse, li pe vinn deklare ar dimoun kouma dir li ena repons, and he beats about the bush. Li pa reponn kestion, li vir kestion la, li tourn otour di po. Li pa reponn kestion la. Nou ekout bien kestion de Patrick Assirvaden, ekout, e mo montre zot sa lartik la lor Defi Media, hein. Mo pa'nn fatig mwa pou al fer enn video, ekout. Je voudrais savoir du Premier ministre, puisque le Premier ministre avait dit que deux enquêtes ont été discontinued as far back as 2014. So, le 3 novembre 2020, dans la réponse à la PNQ du leader de l'opposition, le Premier ministre disait que there was an ongoing investigation. Est-ce qu'on peut savoir, le 3 novembre 2020, quand le Premier ministre répond pour dire que there was an ongoing investigation, il parle de quelle enquête? Alor, zot trouve kestion la, li siper kler la. Inn poz, inn fer referans a enn repons ki li finn done, e inn dimann li ki lanket ki li ti pe refer to, kan li pe dir ki li pa kav reponn. Get so repons bien, ekout. Let me again say, Mr Speaker, sir, this question relates to offences of making and accepting payment in excess of 350,000 rupees under FIAMLA. Alor la, pe beat about the bush la, hein, pa pe reponn kestion la la. Let me repeat again. Li pe repeat, pa kone ki li pe repeat. ICAC, of investigation had started with regard to those supposedly offences on the 15th of Supposedly offences, e oula. and was discontinued on the 9th of May 2011, as no evidence for any offence was disclosed under POCA or FIAMLA. A second investigation was started on the 20th of October 2013 and discontinued on the 27th of June 2014 again. And Alor, zot trouve, zot trouve li pe fer tou listorik, koumsa mem zot perdi letan, koumsa mem zot anbet dimoun, koumsa mem zot rod nway lepwason. Alor, li, inn poz li enn kestion bien spesifik. Tel zour, tel dat, kan linn dir ki ti ena enn ongoing investigation, ki investigation ti ete sa? Kestion la, li kler, pa pli kler ki sa. Li, li pe revinn depi 2011, li pe revinn depi 2013. What the heck, vous autres? Atann, nou kontign ekout li. Fer dimoun fer laraz. Who was the director of ICAC at that time? The Director General, Mr Anil Kumar Ajoda. Ti ena Kumar dan so nom, sa la? And he took the decision in both cases to discontinue the investigation. The commission, composed of the chair, Mr Anil Kumar Ajoda, and the members, Mrs Indira Manrakhan. I think the Honourable Leader of the Opposition has a special relationship with Mrs Manrakhan. You can ask him. And then, Alor, touzour again, li pa pe kapav reponn kestion la, li pa reponn kestion la ditou. Selman, li met enn pikan ladan, koumadir, pou the other party la, hein, li bizin atak lot kote la, parski attack is the best defense kan to pena defans pou fer. Alor, atann nou kontign get li. And then, and then, Order, both sides of the House, order. Sa boug la, si mo ti ena balans tou sa ki ena pou dir lor li, se grav, sa speaker la. Fer mwa gagn onte kan mo get li. Fason li behave dan sa Lasanble la, fason li defann sa Premie Minis la. Koumadir, se enn post, sa post speaker la, se enn post de Attorney General, non, pas d'Attorney General, donc de Defense Attorney to the Prime Minister. Premier ministre, par respect pour cette dame, de retirer ses propos. Ale do, boufon. Order! There is a point of Touzour again, speaker la pa'nn tann sa “ta, ale do boufon” la, li. Li pa tande li. Li tann zis kan lopozision, li met zis lopozision. Ti bizin met li deor deswit la, sa Premie Minis la, depi sa lemisik la. Zis akoz sa “ta, ale do boufon” la. Non, pa sa ki li pou fer. Ok? Me, anfet, nou pena demokrasi dan nou pei, vouzot. Se enn sanblan ki sa bann dimoun la pe vini, pe fer, hein, pe anbet dimoun, pe fer sanblan, koumadir, ki ena lademokrasi dan lepei, me anfet, zot fer sa ki zot anvi, sakenn protez so kamarad, le Premie Minis, li kasiet deryer Likak, li pa kapav reponn, swadizan, enn kestion sinp, parski sipozeman ena enn investigasion, enn lanket de Likak, donk li pa kapav al kont lanket Likak la. E sa ki pli komik ankor, investigation la kont li, selman, Likak answer to him, Likak vinn dir limem ki li kapav dir a lapopilasion, ki li pa kapav dir a lapopilasion. Mais qu'est-ce que c'est que ça, vous autres? Me, nou pa, get sa, mo mari bizi sa semenn la, me nou pou organiz enn protes semenn prosenn. Ok, enn protes 10 dimoun, nou pou al pran pankart, nou pou al poz pankart devan, nou pou al dibout devan Parlman kouma nou ti fer dernie fwa. Ok, tou bann dimoun ki interese vinn fer ar nou pou reley nou, sipa enn lazourne. Hein? Nou pe bizin pran sa pankart la pou denons le speaker avek so bann shameful way of behaving dan sa soz la, fason ki li met nou bann reprezantan de lademokrasi deor de sa Parlman la. Sa Premie Minis la ki kontign sove, hein, ki pa le reponn kestion de soz, Pravind Jugnauth bizin vinn reponn kestion la e non pa beat about the bush. Zot trouv li reponn kestion la la? Ditou li pa finn reponn kestion la. Pourtan kestion la ti bien sinp. Me komie letan sa boug la pou kontign anbet sa popilasion la? Komie letan lapopilasion pou res trankil kan klerman li pe perdi nou letan e li peye pou sa boug la la? Li pe peye an nou kas pou sa, pou al perdi nou letan laba la. Ok? Me se ahurisan, se inakseptab sa, vouzot. Li enn laont, zot bann laont sa bann dimoun la. Ki manier kapav fer pou get rid of these people? Ki kapav fer? Parski se enn, pena mo, se enn inbesilite ki pe deroule dan sa Lasanble la. It's a mockery, it's a sham. Se, mo pena mo, mo pena mo. Bann dimoun ki konn mo la, vini, vinn dir mwa dan komanter ki bann mo ki bizin servi pou sa sanblan de demokrasi ki pe deroule dan sa lemisik la. “Ta, ale do boufon.” Sa, se pa unparliamentary, sa. Mo les zot reflesi zot mem, ki zot panse lor la, ki zot panse lor nou bann lider, lider sa pei la. Anfin, mo pa konsider li kouma mo lider a mwa, parski nou tou kone ki lareg mazik ki finn determinn sa leleksion la, lane dernie fwa. Donk, pou mwa, sa boug la, li'nn rant par linpos enn fwa, li'nn rant par linpos enn deziem fwa. Anfet, li'nn fabrik linpos la, li'nn rantre deziem fwa la, hein. Sa se vre. Donk, tou sa bann alegasion de koripsion ki ena kont li la, li zis kapav sove fasilman, parski kan poz li kestion A, li reponn nou kestion, li reponn nou enn kestion ki pa finn poze, anfet. Li ti kapav vini dir ou, le ciel est bleu. Fini. E speaker la pa pou reponn li, non. To poz li enn kestion ki la avek li, li dir, ou kone, lesiel la, li ble la, zordi. Ouswa, zordi, lesiel gri. Korek, korek, speaker, pena problem. Ok, next question. E si ena lot kestion ki tonm lor la osi, non, you out, you out. E ou la, vouzot, what the heck? What the heck? Nou bizin met sa bann dimoun la deor. Non selman deor, bizin met zot dan prizon at some point. Bizin met zot dan prizon. Zot pa kapav fer fi de lademokrasi koumsa. Kouma dir, there are laws zis pou twa, zis pou mwa, zis pou nou ena lalwa. Pou zot, pena lalwa, zot fer sa ki zot anvi, inpineman. E se inakseptab. Se inakseptab. That's not justice. Donk vwala, vouzot, mo'nn get sa, mo'nn anraze, mo'nn dir, mo bizin fer enn video lor la, parski li pa posib sa kalite zot pe anbet dimoun la. On nous prend pour des cons. Non selman li pe pran tou bann manm lopozision pou bann inbesil, ki li, kouma dir, li se le speaker ouswa se le Premie Minis, toulede parey. Zot fer sa ki zot anvi, pouvwar dan zot lame. Me sa post de speaker la, li deza should not have been chosen by sa bann dimoun ki laba la. Ti bizin enn post kot we elect the speaker. Ti bizin enn manm ki ni du parti de l'opposition, ni du parti du gouvernement. Donk sa pou bizin al resanz, enn kikenn pe dir, mo pa an rouz zordi, vreman koler. Ta, Avicenne. Bref. Wi, efektivman, mo pa an rouz zordi. Zot kone mo met lezot kouler osi, hein, kan mo lakaz. Bref. Li fer mwa perdi le fil de sa ki mo pe dir. Wi, donk sa post speaker la, ti bizin enn elected post ki konpletman diferan. Fode kan nou al vote Lasanble, nou vot pou speaker, kan nou al vote pou eleksion, we vote for a speaker, ke bann dimoun ki zot poze zis pou zot fer speaker. Be sa pou bizin al sanz lakonstitision de Moris, tousala, pou fer sa bann kalite zafer la. E osi lontan ki pena enn parti ki o pouvwar, ki pou willing sanz sa konstitision la, pa pou kapav fer nanye. Li pou ale koumsa mem. Donk, bizin at some point resi vot bann dimoun pou met zot dan le gouverneman ki willing pou sanz le soz, e non pa pou met zot prop dimoun laba. Nou bizin enn, se pa kapav. Parey kouma sa zistwar Likak la, li reponn o Premie Minis, zot pe investigate Premie Minis la. Se pa pou nanye met nou lor lalis nwar. Parski se kler vizavi de instans internasional ki ena koripsion, ki pena laliberte de panse de bann institision, zot pa lib pou azir, zot lame lie, parski zot reponn a sa bann mem dimoun ki hire zot la mem, e zot bizin investigate sa bann prop dimoun la. It's a mockery. Bref, mo krwar mo'nn dir sa 10 fwa la, pa pou redir mem zafer ankor. Bye, vouzot, e kouma mo pare, mo pou invit zot. Bon, pa oblize atann mwa, bann dimoun ki anvi ale, al manifeste, al ekrir lor pankart, al dibout, 10 dimoun, dapre lalwa, zot gagn drwa. Selman pa fer li zour ki ena parleman, devan parleman. Zot kapav fer li ayer. Bye, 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 bye.